Olo dadi buha, na egi kana ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Madadi pa ba ta rangu ya na lipulungu, mala ka ta habayang. Ala Ama, maungu ta aung majaga. Mauri rahi biha jaga rahi madi. Yaga mania mahuhu anamu, ba makahoru karada ta hagamu, ba mauda lupa jaga haila pamanopa gia na ngaramu. Mula ba kadaka dumu au ma iru loda ma, madutu daki ma ta parama ma ta moruku ma. Ta rahi na yai Mauri, buhang meka patingi ya nari na lipulungumu. Panau maka namu waingu lipulungumu. Woga maka mangana ati ka pihalama ka mamaka ba mpahalaku ya. Mula ni Mori Yesus dia ka dengana pamani ma. Amin. Olo dadi buha, na renungan ta rahi na ya wali na ta buku renungan Wasiat. Na kawodu na i Mauri na hadia pangalang pa padulang. Walungu ta Yesaya kawodu 30 dalaru 19 lapa ta dalaru 26. Na papatada da dia ka dikanda dalaru 19 na mawina na linguna: Dia ka mu kaika panawa lai Mauri, ta rahi na duna ba na rangu gina kaika panawa mu na hima ka. Olo dadi buha, aingu rahi na ba ta dalu dapa ita keka na lara li ada pala nutu ta papahaga da jara. Ta tome pangadang ba wida, ia ka da na rangu kida ka. Ia ka dujak kina da ka i Mauri ba wida. Taka na malangtaka ma duna, duta wiki ma mamarau ni Mauri. Ba ta marau nia waingu ba paharainau nia na moruku da ta dedi maka da. Ia ka ta oli dapa tau, anang wali, duta mamarau ni Mauri waingu ba ta geha manyerang. Ga manai taka da ba wida. Ba ta tidi dangu, ba da gana mati ma papado wida. Ai nia na hilu Latin, ora et labora, na mawina na habayang dia ka na rama ka na pamera dangu ma. Abi na buat haka ga ba wina. Lupa mangu ba ta habayangu ba ta karai, ba patoma nia na pahuku da lai Mauri namu. Taka abi bula kinia na rama na usaha ba manyerang. Mera jalang kadi. Ba ia ka tidi ka dapa na ka na rama mu, na usaha mu, na manyerang mu. Taka da mali pa uliwai manya kira i Ala. Biha ba mu geha maung, ba mu geha manyerang. Gari kinan tau Israel o yaiga. Di mera dujaku na i Mauri. Manga di na jaje to hawangku. Mula na na patarang ka na, na katiku watu na. Ba na lop ka dingi naungu padulang ta Mesir. Ta dalaru dua da ini. Taka ia ka na pangada bali kanya ka, ka na ka bola ruta baba, ka na ka pubulu ta lairu lai Mauri, na hima ha, na woja ka nyuru rahi dangu. Oli buha, ta rahi na yai, ia ka aigu ta dalu pangadangumu, ba mu padanya ba na durjaku gi Mauri, mai ka nimi. Tau ia ka ta atu mu na lipulung yai. I Mauri na rangu da, na hima da ta aba, na kai da ta lima. Mali no nam ka ta wali ati dalu, ka ta kok tubu tanang, ba ta paharainya na moruku da lai Mauri. Amin. Mala ka ta habayang. Hilu yaga mu Mauri, ba mpaharai di na ngara. Manga meka pating parangu ya na lipulungmu. Pamula madu ga meka ta atu ma, dang ka mapegu pahalaku ya ta moruku mania ma hatau-hatau. Mapegu au Mauri makadaka du. Madula manu mania ma haila-haila. Mula ni Mori Yesus, ia di mpato manya na habai karai ma. Amin. Olo dadi buha, di nau na ka na renungan ta rahi na ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe nya ka ba mi pabar nya ta oli. Ia ka tom nau mangadi ka papabar nya na pulung nyemi ia ka na ia ka bi. Mori Yesus na pamaringu pamalala.